Ho calcato le scene, ho recitato, ròbi da nen chërdi, ma a l'é parèj. Ma ël brut a l'é che la comedia a l'é finìa an tragedia. Ecco, la sman-a passà ël segretari comunal a l'é vnù da mi. "Tomà", a m'ha dime, "domenica prossima abbiamo organizzato una recita di beneficenza a favore dei colpiti della tassa di famiglia. Ora, siccome Giacomo il sarto si è improvvisamente ammalato, così voi dovete sostituirlo nella parte vacante." "Cosa, me? Ma perché proprio me?" "È così. Il maestro, che fa parte del comitato e che di teatro se ne intende, dice che solo voi siete all'altezza di sostituirlo." "Ma ecco, io sono lusingato, ma..." "Non c'è ma che tenga, dovete accettare." E parèj j'heu dovù pijé ël pòst ëd Giaco. Lì dovìa intré an sena e dì: "La signora a l'é servita", e basta. "È una parte importantissima", a l'ha dit ël maestro. "Se non ci fosse chi dice quella frase, più nessuno mangerebbe e la fame potrebbe far succedere chissà quali perturbamenti sociali." "Ma dabon? Beh, saremo për lolì për sfòte, eh? La signora a l'é servita." "No, non credetelo. Se lo dite troppo in fretta significa che la servitù lavora senza riflessione. Se lo dite troppo adagio vuol dire che il personale è lento e pigro." E parèj mi, tut ël sèiri, ël maestro a l'era a ca mia a mostremi la part, e mi: "La signora a l'é servita." "No, più fuoco." "La signora a l'é servita." "Ma no, più passionale." Basta là, j'heu finì d'impressionemi. Na part che a tuta prima a më smijava così fàcil, accidenti, s'a l'era difìcil. "La signora a l'é servita." "Bravo. Beh, incominciamo ad andare." E lì, për demi coragi, a pregava Ghitin ëd dëstopé dël boti ëd barbera. Le danno forza, vita, brio, e lì dai, preuva, ripreuva, j'oma provà tuta la sman-a. Finalment a l'é rivaje la sèira fatìdica, mi j'ava ël cheur an sacòcia. A m'han bitami adòss na palandran-a tita galonà, longa ch'am batìva an sij garèt, un colèt che mi, nen pràtich ëd porteje, a më strangolava, am gavava ël fià ch'am lassava pì nen parlé, un pàira ëd guant bianch ch'am lassavo nen saré le man, così che mi, anvece d'esse mi, a l'era dventà n'àutr, a l'era un ch'a-j ciamavo maggiordomo. Quand ch'a l'é stà ël moment bon, a l'han piantame n'arbiton e a l'han campame an sena. Ò, col colèt! J'heu fàit un bel inchin a la madama, am but a parlé, e anvece ëd dì: "La signora a l'é servita", a son antrapame ant ël paròli e j'heu dì: "La sivita a l'é savata". A m'ha piame ël frègg. Fass për tiremi andré, a m'antrap ant ël covi dla fraconda, a m'ambranch a na tenda për tnimi, lì as dëstaca në stangon e valo pa nen a ciapé an pien an sla testa ël maressial dij carabinié ch'a l'era setà davzin al sìndich an prima fila. E ël maressial a pianta n'urlo e am crija: "Ah, mo t'aggiusto ie!" E parèj a l'é finìa che anvece ëd portemi an trionf coma a m'avo dime, a m'han portame an caserma e a matin a l'han dame la larga. Coma riv a ca, a j'era Ghitin ch'a m'aspetava con ël lasagnor. Fass për parlé, patò! A m'ha ciapame an pien. "Il signore a l'é servito." Grazie. Pòver Tomà, pòver Tomalin. Ah, sì, pròpi un dësgrassià.